So you can physically go inside. Yeah. I know you're not doing it for us, but we appreciate it. I mean, we're not queens. So yeah, so you've got the Queen's Mary, so you've got her bed, everything, her jewellery, her dresses, like, original, everything, yeah, over there. Now I'm actually not so happy that the Queen is here, they're waiting for us. Must be something important coming out right down the bottom. Escort! Slope arms! Escort, left, right! Right! Left! Escort! By the centre, right wheeling, quick march!